Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Хотл балһсна администрацин толһач Шафран Тепшинов Беларусь Республикур йовсн Хальмгин көдлмшин делегацин тоод орв. Минск балһсна Ленинск района администрацин толһач Роман Мельникла хамцу үүлдврин бооца тогтав. Ленинск районд эврә үүлдврән 16 ик предприятьмуд давулҗана. Эдн Беларусин хотл балһсна промышленн производствин цуг аһуһин 25 процентнь тогтана. Дәкәд болхла, энд цуһараһаснь ик олн меддг сойлын учрежденьс, келн улсин художественн музей, Купалын нертә келн улсин академическ театр, Беларусин государственн уйн наста хәләһәчнрин академическ театр болн нань чигн учрежденьс бәәнә. «Бидн промышленностин, эрдм-сурһулин, сойлын, искусствин, спортын, туризмин халхар көдлхәр бәәнәвидн», — гиҗ Тепшинов зәңглв. Эн җилин чилгч күртл цуг орн-нутгар бооца тогтаҗ церглдг 400 профессиональн салдсмуд авх зура бәәнә. Бооца тогтаҗ церглһн церглҗәх улсар цергиг тетклһнә һанц арһ болҗана. Әрәсән Федерацин цергт церглһн баһ наста улс дунд җил ирвәс чинртә эрдм болҗана. Бооцаһар церглһн эднд карьерн өслтин иргч, социальн льгот болн батлсн зөв, дәкәд болхла немр мөңг федеральн болн региона девсңгәр өгнә. 2023-гч җилин хөн сарин 2 күртл 2022-гч җил авсн олзин декларац орулҗ өгх кергтә гиҗ алвна органмуд зәңглҗәнә. Декларациг тоод бәәх һазрт эс гиҗ МФЦ-д өгч болҗана. Энүг онлайн янзар алв өгдг эврә кабинетт эс гиҗ декларац зураһар кеҗ болҗана. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Приютна районд ветеринармуд Городовиковин нертә ик сурһулин аграрн факультетин оютнрла дамшлтарн хувалцҗана. Ик сурһульд сурчах цагасн авн баһ наста эрдмчнриг иргчдән селәнд ирҗ көдлхин төлә энд иим керг давулгдҗана. Приютна малын гем сөрдг станцин ахлач Батр Какуевин келсәр, Хальмг ик сурһульла тогтасн бооцаһар күн болһнд тогтасн эврә зураһар ветеринария факультетин оютнр сурһуль сурчасн цаглаһан көдлнә. Эднлә эврә ик дамшлтарн ветстанцин ветеранмуд хувалцҗана. Эн өдрмүдт станцин көдләчнрлә хамдан оютнр шинҗлт кехин төлә малас цус авсн деерән Песчан СМО-н һазрт бәәх мал бордг комплекст шүлкә гем сөрҗ, вакцинац кев. Иим ик көдлмш кехләрн баһчуд сән дамшлт авна гиҗ Какуев темдглв. Ик сурһульла иим бат хәрлцә тогтасн бәәдл, көдлмшт хамдан көдлҗәх улсла таньлдлһн, иргчдән көдлмшт орҗ болх һазрт көдлсн, дәкәд болхла дамшлта улсас медрл авсн йовдл эн өдр селәнд баһ наста эрдмчнриг үлдәх ик сән көдлмш эв-арһ болҗана. Мөрн сарин 1-әс авн Бамб цецгин фестиваль эклҗ, сарин 30 күртл давхмн. Бүрдәһәчнрин темдглсәр, энүнә һол күцлнь кеер урһҗах зерлг бамб цецгүдиг хадһлҗ, эднә өсдг һазрин аһу икдүллһн болҗана. Түрүнд эн экологин, йиртмҗин болн келн улсин байр болҗана. Миңһн туристнр хальмг теегт хурҗ, Улан дегтрт орсн бамб цецг хәәхҗ, мана келн улсин сойлла таньлдна. Тогтсн авъясар фестивалин цутхлң талвң Элст балһснд болхмн. Мөрн сарин түрүн бембә өдрлә Диилврин паркт фестиваль секгдхмн. Дәкәд болхла таңһчин райодар мөрн сарла бас фестиваль керг-үүлдврмүд давхмн. Жуковин нертә Троицкин дундын школын сурһульчнр «Селәнә боодгин усиг микропластикас цеврлдг эв-арһс шинҗллһн» нерәдлтә төсв күцәҗ, региона 2023-гч җилин баһчудын усна секәтә марһанд диилвр бәрв. Эн төсв цуг Әрәсән девсңгд орлцхмн. Усиг үүрмг микропластикас цеврлдг экологическ цевр фильтр бүрдәх кергт нерәдгдҗәнә. Төсвин түүрвәчнрин мана үүдәгч баг харһв. Микропластик нүднд үзгддг уга цуг нарт делкән төр болҗана. Эн төриг хадһлхар кесг җилмүдин номтнр болн экологуд көдлмш давулгдҗана. Кезә нег цагт кегдсн пластикин 80 процентнь эд-бод кегдхш, бичкн үүрмг әңгд хүврҗ, мана эргндкиг бузрулна. Төсвин шинҗләчнр Санчир Абушинов болн Родион Басюра баһчудын марһанд шишлң шин сорбционн фильтр бүрдәҗ үзүлв. Кесг җилмүдин эргцд эко-организацин орлцачнр олн зүсн цуг Әрәсән болн региона чинртә марһаст орлцҗ йовна. Нег ик чинртә халх гиҗ Әрәсән секәтә усна марһанд орлцлһн болҗана. Эн төсв усна көрң хадһллһнд болн шинҗллһнд нерәдгдҗәнә. Биологин багш Юлия Арсенова иим марһаст орлцлһна болн төсвс һарһлһна дамшлтарн хувалцв. Эднә күцәмҗс бас эврә учрта. Троицк дундын школд экологин төрмүдт нерәдгдсн «Экос» нерәдлтә эко-организац 1994-гч җил бүрдәгдсмн. Энүнд 100 сурһульчнр орлцна. Тодрхаһар экологин организацин тускар биологин багш Валентина Басюра келв. Иргчдән көвүд-күүкд эврә төсвән олн дунд тархаҗ, иргнмүд эврә өдр бүрин бәәдлд цааранднь фильтр олзлх гиҗ нәәлҗәнә. Аҗин Светлана, Катнана Буйнта, Кажинбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Городовиковин нертә Хальмг ик сурһульд Навруз байр темдглгдв. Тогтсн авъясар эн өдриг түрк болн иран келн улс темдглнә. Мана ик сурһульд нарт делкән 50 һар орн-нутгин оютнр сурна. Африкин, Өмн Дорд үзгин болн талдан орн-нутгудын оютнрин ассоциац хамдан сурчах нәәҗнрән дөңнҗ байрт орлцх шиидвр авцхав. Туркмен, таджик, узбек келн улсин хот-хоолын хаҗуднь Африкин, Өмн Дорд үзгин орн-нутгудын болн Гаитин оютнрин кесн хот-хол үзҗ болхмн билә. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.